Translation, ngwese yankari ka pai ko. Ka yom na fun na different, ma tiak ka fun, ma tiak so, yu tiak na ngoni ba. Ngwese yankari ka swaswa. Ma tiak ka kiki. Ma tiak so, yu tiak na ngoni ba. Sidi na buka jene ba tura siam. Ndene yam ni ba fun na ngoni ya tiak tiak. Yo kaya ni ba. Ebin ngu. Anana bina tiak ba. Shi hada si tyak university. Ba cat lyen wa tyak hu. So, to, ka̱ tyak university, ku mi̱ nyia̱ tyak hu, ma̱ wona tyak hu na a̱ni. To, tyak hu, lyen. Lyen tyak hu bah. Ko sai man. Kai. Na a̱ni tyak hu. Sen tyak hu. Wo sen di̱ tyak. To ke yung mande tyak, yo da tyak ma jam wat ka siak, ka ba siak, dia wat. Ma̱ nyia̱ na taban kan na nu tyak dia bah. Ka̱ni ba? So, wat sen tyak ya. Ku di̱ sen tyak ya. A̱lyem tyak na. Ka̱ yu tu a̱lyem. Ka̱ yorong a̱lyem. Shi di̱ na ga ya ko da ya. Ku yok. To a̱li ka̱ ma na kwan. A̱ san zi̱t mman na. Ba̱ yok. Yawwa. Yes. Zi̱ kwan mman nzi̱t na, ba̱ lyen li, ba̱ lyen yorong, ba̱ lyen lyiat. So, a̱ nwuan ku gudun zamani. Zi̱ lyen ku na ba̱ na so kula, ku na sa bishara. A̱ma, ka̱ nang mman nwuan ko nyia̱ sa ne di̱. Zi̱ kya fwuong zi̱. Kai, yo kun swat ba mu, na da̱ fwuong. A̱lyiat cat ba̱ bang nu. Ku bayyana, ma̱nang ba̱ lyian wa ku na bayyana, ba̱ lyian wa ku na bayyana. Nang mman nang zi̱t a̱ni Jesus kan swat. A̱li si̱ bayani a̱ wa je fwuo ke ta. Ba ye cong ma̱ san. A̱tyu ye te Tyap ba̱ri ka̱ bai si̱ ba ma̱ng ba lyian Tyap. Wa ni hana ni ye bun har mana. Dia Tyap ka sana ni fwuo a̱ni. A̱li mun dang ya yana. So bari ni. Ka̱nang ba̱ ya so sa a̱ni. Nang ba̱ shi, nang na shatu. Di̱ liwon ko ku bai da̱ ta̱m biwo. Ka̱ni ba? Ga ya ku shi di̱ liya. So, na ta da̱ yo ya ba ga ya ba. Shi di̱ shi fwuong di̱, ma di̱ dam di̱ ta̱m. Di̱ buji kwa, ka̱ shi di̱. So, di̱ ya kan ha, di̱ cong kan. Ba̱ za be ya di̱, nang di̱ ya me cham.